Matá ola ba buzóinna ola ze, Allah subhanahu wa taala ítarare e hotá buzibar toufik dóuk. Koumor namor uore ehón online talimi edara on beci zoruri. Yián zendilla niki alem ulamattú buzón sa, endilla ahle hair zara asón, ítarattú yó buzón sa, zeibábe geopolitics soler duniyar moidde, te yiánor dara offline talimi edara Rohingya ókkololla rakón, kúlon ekebare namum... Zodi aziya e zamanar moidde dui ek bosóror moidde ba dui sair bosór mumkin óileyo, toh kintu asól taalim toh hásil noór. Yárfore zaiyóre bilkúl namumkinor moto ói zaibói. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma baad. Dec Bidesh TV sóinna, decór bidecór Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sáñte sáñte endilla berozgari no fán, fuain suain ziún dini tobka ól, fareg ól, ítarattú ehsase kamtari hásil no fán, fuain in tuáñr modrasar baire zaile ki goríbou? Endilla kissú ulum ól cíkon sa. Ziyánor dara ze honó moidanot gile ajnobiyot, añí e moidanor moidde noiya, añáttu kissú nuaiyé, añí keéngori soillum, yíanor moidde keéngori táikkúm, en hoi no fare man. Zendilla niki sáhaba keram ólor zomanar moidde, sáhaba keram óle toh dinbór mehénnot goittó. Sáhaba keram ólottú eibábe toh dinor name tiañ foicá giya gorí, eibábe din solaibólla honíkkattú endilla danda zehénot nóiyi. Baire zai zene fuaibá solit fare, ehsase kamtari no, toh nazara duniyar cíkar no, berozgarir cíkar no, yián tuáñttú edde añáttu, zodi añí zimmadar óiyore modrasa solaidde óile, elmi ba taalimi edara solaidde óile, añáttu edde tuáñttú fuain inor mustakbel kéyal gora foribó. Ar kéyal no gorídde óile, añí edde one dandabazi goijjí de, honó dóronor zimmadari no gorí. Yárfore main hotá ziyán hoitó sai, yían óilde, Indiyar befare e hotá hoidde ki, Indiyar moidde Rohingya refugee ólor honó dini taalim noór. Dandabazi bade oinno kissú Rohingyar bútore toh noór de noór. Cótkara 1% táit fare, honíkka mukhlis ana toror uore edara solar, ba fuain forar. Cótkara 99 zon dandabazi. Boro boro fori loiyóre, boro boro lamba lamba jubba tubba iín loiyóre manúicor duha der bade oinno kissú no gore, cúdu letar pedor moidde nombor gua tuli de añí mutem. Zat ze mone hoó te fún goille mottor asté gorí mobáil loi emmikká zagói, fucur fucur gorí hotábattári hoiyóre, tiañr bandil ól, cónna ól zuror bade oinno kissú no gore. Rohingyar baire zin dini edara ól asé, Diyobon asé, Nodowa asé, Saharanpur asé, Jamia Salafiya asé, endilla, yáttu aró sóñço sóñço edara ól zin asé, inor moidde Rohingya fuaindóre refugee card asé, yián loiyóre botti no gorar, hoyek bosór lotti no gorar. Ehón fuain in goríbou ki? Taalim zodi dite óile añárar bútore zara edara kúille hoór, moulovi báiye duwá loi boi táikke, moulovi báiye tinnúa loi boi táikke, ar zone dui zon loi, ek zon loi boi táikke. Iín dahái dahái zade koumore perecan goríyore, tiañ foicá tulíyore, borabor hát asé. Toh Indiyar moidde ki gorib, ussá ussá toh motbok soler hoiyore, 5 kiló, 6 kiló dóre loi loi bála gore hár, nizor gór bari yó solar. Fuaindór maáre bosti banaiyore, e saidottú betonó zari raikké, nize yó hár, góró soler, eibábe dandagiri raikké. Fuain suain forar, becittú beci fuaibáre 3 dinna fathar, tobolikot fathar, ar zonor rikcá sola cíkar, ar zonor meçi haça cíkar, céce zaiyore mizzi banonor, goya ki mizzi banonor fiktiri hoile misá hotá no óibo. Indiyar moidde zun giya dini edara ól soler, in mizzi banai der ba magoinna banai der. Noóile saile manúic óle bon gorái faitto. Etolla manúice 100%-or moidde 99% dandabazi óileyo 1% taalim soler hoói maincé bon no gorar de. Há, kissú iskul zin asé, iskul ólor moidde añárar manúic óle beci hom fora. Te ehón añárattú ziyán beci zorurot, iskul ólor zin horsa bissa asé, íin olla buli añárattú ehón UNHCR ore mojbur goron sa, ar fuain suain zin asé inore madrasa donottú aró, yián zodiyo añí uggúa kurtaola hoidde hísabe ektoke foila de, tañr befare manúice bibinno dóronor hotá hoó, yián fúnile aró beci taajjub lait fare ba ekebare iba gumra ói giyé yián hoit fare. Kintu hók hotá, sámne aiyédde zomana inor moidde bóbiccote tuáñr fuaindóre zodi cíkkito banaito sadde óile iskulor dorza bade oinno honó dorza nái. Yíano bair decót, Bangladecór moidde tuáñre tó iskulot zaiteyó cúzuk noder. Tuáñre ki elzam lagai der? Itarare iskulot, refugir fuaindóre iskulot foribálla cúzuk dile ki ói zaiboi? Añárar somaz loi mili zaiboi. Itara Bangladecór moidde tái zaibar kucíc goribo, rishtadari goribar kucíc goribo, en hoiyóre iskulot zaito noder. Kintu Indiyat ba oinno oinno dec ólor moidde, endilla tarar iskul ólor moidde zaibálla cúzuk der ehóno. Itara yián no hoó de ki, itara Hindi bála gori cíkile, ba endilla mokami zoban cíkile, itara eçe tái zaibolla, eçiyar nagorikotto loibálla kucíc goribo, yián aiccó no hoór. Tó ar UNHCR zara asé, añárar negarani gorer, itarayó tuñí edde aññí ze dóronor talimi edara ól kúlito sair, inor saport no gore. Ettót ki UNHCR ólore añáráttu buzá foribó de ki, UNHCR or uorottú uor zimmadar zara asé, itarayó kissú ar zonor matahátot sole de. الإنسان عبد الإحسان, tó ekkebare Akwame Muttaheda, UN Security Council ziín asé, iíno hoyekkán decór andare sole de. Hoyekkán dec ziín sole iín ar kissú dunar ólor hotár uore sole de. Tó beggúnor uottú Yohudi ólor edde Kiristan ólor át asé. Isaiyotor honó ekkán Kiristan iskul kúlito óile, yián asanir sáte kúli faribó, UNHCR e eéñte añára honó mozahabi giyare saport no gorí en hoibó de, kintu iín hoilé ehón kúli dibó, kúlaiyó foribó. Ar honó zodi Yohudi óle iskul kúle de óile, yián ehón kúliyo diya foribó, tará tó saport gora foribó. Kintu tuñí edde aññí zodi Bormaiya fuaindóre ekkán modrasa kúli doán hoilé, iín añára no gorí, tuáñra faille azadi asé, goró giyán hoibó. Tóile ehón goríba ki? Añárar fuain suaindólla iskul forai, iskulot bótti goraiyóre, tuáñttu edde añáttu musolman hísabe iman akida de tó basonnán, fuaindóre iman akida cíkonnán zoruri, tóile private toror ba endilla iskul ólorttu face face duwá uggúa subject diniyat rakíbolla tockil gorí ba itarare dorhas goríyore, éibafe fuain bana foribó. Iskulot bótti gora foribó, ar noóile tuáñr fuain jahel óit faribó de. Kintu eçé honó zagar moidde UNHCR e tuáñre modrasa kúli no dibó, ar koumi goródde óile koumor moidde arekkán mojburi asé. Yián aññí foror point or moidde hoór. Te etolla ehón beci zoruri, zara UNHCR óle añárar fuaindóre talim der beli hoór, talim iín hoddúr meyari. Añárar fuain ól Bormattú bairé 10 kelas foriyóre, 8 kelas foriyóre, kintu kemp ólor moidde ba bibinno decór moidde ze Rohingya refugee ólore talimi edara gorí der iskulor name, iíno balek ónor fore boro maincóre zoo hábar fan. Hána ziín gura fuaindór hána zoo edde sagu, iín boro fuaindóre der. Ehón 10 kelas foronor foreyó endilla soñço sañço subject, Ingrazi, kañzi kakue ba endilla Bormi cíkadde óile kañzi kakue cíkar, Ingrazi cíkadde óile A B C D. Ziín añárar ek kelas dui kelasor fonná. Tóile iínor dara fuain bana tó bout duror hotá. Fuainde bekarotto bariyóre házaro zodi fonná zodi talim zodi no tákde óile, añára talimore zodi ahemiyot no didde óile, tóile koumigor moidde jahalot sái zaiboi, jahel ólor dam óibo, ahle elom ólor dam no óibo. Ziyanor dara ahle elom zara asé, itara ó sudda hajjettot beci zaibo, jahel ól beci zaibo, itara jarayim, crime ól gorí no faredde óile, tó bada dedde óile ahle elomore, tóile ahle elom inore furai felibo zendilla Bangladesh kempor moidde soler, itara hás nam no hoir, kintu beci afsus lage mastor Muhibbullar uore, Allah er mogferot gorok. Tó endilla manúic ziíne nizor monsob no saiyóre, nizor cóhorot no saiyóre, koumolla zeddúr goijjé eddúr mehénnot goríyore, koumor duk dorodore ar zonor sámne rakíbolla kucíc goijjé, endilla manúic ólore koume ki de, ki protidán de, jaza de, kotol. Sobse boro mosola óilo de yián, zara roide furi buró óiye nizore nize lidar edde zimmadar gore, itattu koumor duk dorodor honó ehsas ba zare duk dorodor ehsas diye Allah, ite e zagat foóñsi no fare. Zara duniyat asé, foóñsi yo fare, duk dorod ó buzí fare, asé, te hoibolla kucíc no gore, sahos no gore, e obostár moidde hoijje. Etolla lidar gíre ze goríbou gorúk, ze honó zagar moiddé kemp lidar ba giyas lidar ze óibou, kintu endilla cáhocí manúic zará koumor duk dorod buzé, zaiyóre zaga moto hoiyó fare, endilla kissú manúic ólore ítarare bisar asaror moiddé bazile manúicoré bodnam gorá beci asan. Etolla honó pawar nodiyóre endilla kissú manúic ól komiti ól rakón za fottek zagar moiddé zará koumor duk dorod zaga mozin foóñsai fare. Yá UNHCR or boro ól honikka zodi giya goittó aiccé de óile, saibolla aiccé de óile, ítarar loiyóre milai de zará kemp lidaror name zará asé. Meman aiccé de íbar hotá to buzón bout duror hotá, nizor hotá kán nize nobuzé. Baire aiyóre, óde ki hoiyé, óde endilla hoiyé, ólla en hoiyé, ólla hoiyóre, bibinno doronor hotábatta in ho, somuzar de sa aiyóre aiyé. Te kissú nogoré, ere mazkáne zuijjé, e obosta. Etolla endilla gorí zodi koumor duk dorod buzoinna, asól nomaindagi goróinna zodi sámne no dóile, koumor moiddé jahalot baribó bade, koum ibá endilla aró házar bosóror tolat zaibó bade, oinno kissú torokki ba kamiyabi no óibou. Arekkán mein hotá ziyán loiyóre añí hotá céc goijjum, oflain taalimor zettór rukawot beci, Yunisiyare ekto ki nosar, oinno oinno dec ólor moiddé endilla noór. Hás gorí modorasa ólolla ar am toror uore iskul ól onlain taalimor beci zorurot. Onlain taalimor zorurot, yián añí bibinno zagar moiddé hoi táki, kintu yián moiddé sobse boro rukawot óilde Bajetor, ahle haire ólor taawunor. Ibar boro hóssa asé, boro hóssa táile ahle sorwat zará asé, Allah subhanahu wa taala zaráre don doulot diyé, taráttu sámne aá foribó, ítara sámne aile e jinis yián asán óibo. Onlain taalimor zorurot óilde e hotálla, ettóki añára honó zagar moiddé táile pabondir cíkar así. Yót eén gorí nofaribá, wót eén gorí nofaribá, yór mazé Yunisiyaror andare sola foribó, yór mazé mozhabi taalimor torwij di nofaribá, fosar gorí nofaribá, e somosto rukawot ól aiyé. Sáñte sáñte arekkán rukawot óilde, ze zagar moiddé edara kayem gorí, añára beggúne taawun gorí, thík asé, kintu e zagar moiddé foróinna nái. Ekkán modorasa ba ekkán edara kúlile 10 zon zodi cíkkok lage de óile, ze estedad aró ancto zon na ahál. Tarfore gonda furaibólla íbare diya fore. Ze montekor honókkán sugura kubura no zane, ítare montekor kitab di boita fore. Ze elmo nahur buniyadi mosail no zane, ítare elmo nahur Buhari Muslim diyóre, mufassal diyóre boita fore. Ze hadisor soñço naço estelahat ól no zane, ítare Buhari Muslim diya fore. Ei mosiyotor moiddé asé. Toi tarforó íbaye sári dibolla nosá. Ehón bitta zok solok, añár fettó solok, añár soiye solok, góre solok, endilla hoó. Etolla na ahál ól loiyóre zodi añára endilla taalim didde óile, tóile notija ki aibó, yián beggúnor sámne wazé. Ziyán beci boro faida óilde, faida óilde boro boro duiyán, ekkán óilde, añára zodi oflain endilla rukawot ól kéyal goríyore onlain gorí de óile, onlain añárattú bibinno zagar moiddé asé de, Yurop, Amerika ba Arob mamalik ólor moiddé mocayek ól zará asé, dakatera ól zará asé, profesor ól zará asé, zará asóle sáhebe elom, zaráre nizor koume no, oinno koum foijjonto kodor gorer, ítarattú endilla boro boro doktor ólottú, mocayek ólottú ki gorónor, estefada gorónor mouka faibo. Ziyánor dara ustad zendilla óibo, cágirit ó endilla bonibo. Uggúa Bangladecor kempot tákiyore ba Indiyar kempot tákiyore zodi añí uggúa boro Saudi Arobot asé de uggúa cékottú, ziba bibinno mouzur uore especialist, mutakhassis, íbattú zodi doros hásil óiye de óile, ziba cágir ól bonibo, íbayo meyar ól bonibo. Yar foreyó añára zodi honókkán edara gorí, tóile noóile Indiyat gorí faijjum, ar noóile Bangladecot gorí faijjum. Yián zodi onlainot do Indiyar fuain zai faribó, Bangladecor fuain hissá loi faribó, Malaysiat asé de ítarayó, ba oinno oinno decot asé de yó, ítarayó endilla hissá loiyóre beci boro boro coksiyat ólottú faida tulibolla mouka faibo. Céce arekkán hotá zehénot aiccé yián hoói di. Toi añárar ulama ólor zehén inde sóhi hafes no gore, yiánor dolil óilde yián. Ehóno bibinno edara ólor moiddé mutafarrikan name fuain suaindor háyat zaya gora zar. Otoco añára e hotá hoi fari de ki, manúicor háyat beci hom, beci dami, ham beci, foragori beci. Uggúa fuaye zodi foitto saile, ba fua no, ze hono uggúa manúic, boro sáheb elome zodi foitto saile, ek dine bibinno mozur uor ziún kitab leká za, fura duniyar moidde boro boro íno beci mochúr ba beci kimoti kitab ól, ín fori furai no faijjum. To añára kitab beggún foribólla ba beggún hásil goribólla, elóm beggún hásil goribólla kucíc gorí. Honíkkattú zodi kissú goli giyé de óile, íbare abar bibinno modorasá zaiyóre mutafarrikar name zodi añí só jamat foijjí de óile, yar fore cáñt jamatot no zaiyóre, mazkáne abar e kelásottú, o kelásottú kissú kitab ól loiyóre joma gorí. Mutafarrikar name 1 bosór 2 bosór háyat zaya gorí. Yiánolla zendilla niki háyat zaya goróinna taleb zimmadar óibo, endilla ze modorasá óle mutafarrikar name eibábe manúicor háyator moidde borkotor nezam no goríyore, endilla háyat zaya ónor entezam goijjé, íno mosúl óibo, Allah subhanahu wa taala kiyamotor din dóribo. Bolke yiánore endilla gorón sa, zendilla niki Fotiya modorasát ba oinno oinno modorasár moidde asé, short course-or name ba uggúa fua hefzohánattu aile fua íbare toratori to háftumot, háctumot bótti ónor entezam gorá za. Illa hoyek jamator beci aham aham kitab ól loiyóre, sair jamator kitab ba tin jamator kitab, tin kelasor kitab aham aham ól loiyóre, íbare 3 bosóror kitab 1 bosóre forai don sa. Yián óile de ummotor ba fuainsaindor uore ehsáni. Allah subhanahu wa taala añára e somosto jinis ínore, beggúnore buzíbolla toufik douk. Ar koumor ziyán online talimor entezam hoiyí, yiánor moidde hóssa beci. Há, noiya ekkán jinis Rohingya koumolla to beci dorhari jinis, hóssa beci óibo. Añára onora bibinno zagar moidde to iunivarsiti kúli don, to bibinno zagar moidde modorasá kúli di, ítarare solai taawun gorónottú aró ekkán Rohingyar namor uor iunivarsiti óuk ba endilla fottek levelor uor, to ebtedai, mutowassita, aliya, yar fore alemiya ba iunivarsiti ól kúliyóre yiánor solonnan behétor óibo. Yá añárar fottek zone to kúcnudi hásil goríbolla, to arek zonore kúci goríbolla óiyore, zendilla niki añára Bangladecor bibinno zagar moidde kurbanir januar di rekiya, yór moidde añí honó boitta tái faribán. Milaiyo nodir, dairek ekkore Bormaiye nofafán ekkore, to diyé ká, añáttu yór moidde zaga bana foredde tolla. Te endilla ham ín no goríyore, asóle se andaze goille Rohingya ól faida faibo, e andaze goríyore, eibábe Rohingya ólore faida goríbolla kucíc gorón sa. Há, eibábe gorón ekebare añár kissú cúhorot hamaibolla, añí kissú nam hamaibolla, ba añáre to somaze añí kobul goríbolla añí hoiyóre, añí koumor thiañre honó zagar moidde zaiyóre ekebare dháli don, ziyánottú koume faida hásil gorí no faribo, yián duhabazi edde héyanot sára oinno kissú ói no fare. Etolla koumor zar mata ola ba buzóinna ól asé, Allah subhanahu wa taala ítarare e hotá buzíbar toufik douk. Koumor namor uor ehón online talimi edara ón beci zoruri. Yiánolla buli koumor zara ahle hair ól asón, zendilla niki añárar fuainsainde Fotiya Háthazarittú elóm hásil gorér, añára fottek zone Fotiya Háthazarire taawun gorón yián nizor foriza buli buzí, to goríro, samneyo gorá foribo. Ítarar Fotiya Háthazari ba Bangladecor edara ólor beci boro ehsáni ól asé. Indiyar moidde zebábe edara óle ekebare juab di féille, Rohingya koumor uor honó rehám no gorér, endilla zodi Bangladecor edara suluk goijjé de óile, tóile añí edde onottú ba añár edde onor nosolottú endilla dini talimor ar ummid gorá no fore. Hás gorí duniyabi edaralla to ze honó zagat óit fare, Bangladecottú táiyore oinno iunivarsiti ólor moidde dakela loiyore forit fare, kintu dini edara ba iskul, zin nisab tobkar iskul ól asé, to primary asé ba endilla, to mutowassita asé, e somosto iskul ólor moiddeyo endilla online intezam gorón beci nehayot zoruri. Yián zendilla niki alem ulamattú buzón sa, endilla ahle hair zara asón, ítarattúyo buzón sa. Etolla Allah subhanahu wa taala añára beggúnore buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.